Chinlung Today thain petu duhdawtmi nu le pa, u le nau pawl nan kut kan lo kai. Tuini ahcun kilhimawknak hrangih ralhmai nor maw, thinlung cokphurnak hmanrua ṭhenninak kan ngaitlang sal ding. Cumi hlanah kan channel hi subscribe, like, share le commentnak thawn thain pe cio sal dingin kan lo sawm. Yamakha ralhrang hmunpi cu Mainre ah an ong ih, Taungji, Kholan, Mainau, Mainshu, Mainre le Taiyan lam ralhrang ralkap pawl hrang ralthuam a phunphun le ei-in pawl an kuat ṭheu ih, Lasho khuapi lakir sal dingin ralhmai nor sal an tum. Asinain an feh tumnak lamzin tluan cu a sau, zin khal a ṭha lo ih ṭih khal a nung. Cuih lamzin hmangin Lasho ih ralhmai nor sal ding timi cu a cang thei lo. 1027 operation ah ṭamah 11 ih um ralhrang hmuahhmuah cu Chaukgu ihsin Duthawari tivapi tanin Chaukme ah ralhrang an kuat bet nain a ṭangkai lo. An fehnak zin cu an hrangih a him lomi lamzin a si ruangah an tumram an thleng thei lo. Cumi lamzin thotho zawh in Lasho an do asile a hlan vekin an cang lala ding. Cuhleiah ralhrang pawl cu Taiyan le Mainre lam khalah siseh, Kholan, Mainau, Mainshu, Mainre lam ih motor zinpi pawl cu UWSA le SSPP pawl in an kilhim. UWSA le SSPP pawl cu saklam ih um unau ṭangkhawm pawl thawn ṭuantlang an si ih, Mainre le Taiyan hrambun in Lasho khuapi lam ih ralhmai nor tum ralhrang pawl ih khuaruahnak cu hnihsuak za a si. Lasho khuapi ralhmai an nor ding asile a remcang bik cu Pyin U Lwin, Naungcho, Chaukme, Tibo, Lasho lamzin hi a si. Pehzomawknak lamzin khal a ṭha. Hriamhreipi pawl phurnak mawṭawpi pawl le raldonak ṭeng pawl hrang khalah fehnak a remcang zet ih hleiah peng 100 lenglo fang hrawng lawng a hla aw. Pyin U Lwin ihsin Naungcho lam ralhmai an nor ding asile Ṭaungkham le Chaukgu lam ih ralhmai nor rerotu Ṭa-aung Amyota Lutmyauk Yi Ṭamraw TNLA le Ṭanu Pyitu Lutmyauk Yi Ṭet DPLA pawl ralrin lo lai ah dunglam ihsin an do thei. Asinain tutiang cu an do hrih lo. Taiyan le Mainre ihsin Lasho lamah ralhmai nor ding an ti nain a hmunram ngaingai ahcun Taiyan le Mainre ah a hlan ih Yamakha kut hnuai ralhrang ṭhenkhat le Lasho khuapi lak do awk lai ih ralhrang thazaang an kuat betmi Sakakha 12 ih ralhrang hrekkhat le Yalakha ih ralhrang malte lawng an um. Sakakha 12 ih an hotupa bik cu amah le mah a thah awk hnu Yalakha ih ralhrang pawl hohatu ralhrang ralbawi khal hriamhma a ngah hnu a cawl. Raldo thok vetein dinhmun ṭha lem lo pawl an si. Cuih ralhrang thazaang in Lasho khuapi ralhmai an nor thei lo ding. Cule Myanmar Amyotha Democratic Mahamait Ṭamraw MNDAA ralkap pawl cu Taiyan Mainre kiang ih Hura hrambun in saklam ah Nampaung, Mainyaw le thlanglam ah Saungce, Naungkawlung lamah ralkap an ret ih Lasho khuapi cu an kilhim. Curuangah Lasho khuapi cu ralhrang pawl olten an lut thei lo ding. Taiyan Mainre lam ih ralhrang mawṭaw sukso tam zet pawl khal Taiyan kiang Mangkat ih nambar 8 ralhrang tlawng Ṭakaka 8 tlawngta pawl tlawngthla le hmuak ṭheu an si. Lasho khuapi lamlam cu rel hrih loin Naungcho do ṭheh hnu Ṭaungkham tiang lut ih raldo rerotu TNLA pawl cu an dunglam ihsin hman an do thei lo. TNLA le DPLA pawl Ṭaungkham ṭheh ah Ṭanu hmunram lam le Chaukgu Yasauh peng lam ih lut thei lo dingin thazaang neih hmuahsuah in an kham rero kan hmu thei. Ralhrang pawl ih an harsatnak bik cu ralhrang thazaang an nei nawn lo hi a si bik. Ralhrang pawl tu ih an dinhmun cu Ṭaingsit ṭhana choh pakhat, Deta Koke hmuh sit ṭhana choh pakhat, Sitsen Ye Koke hmuh ṭhana choh pali, Chilin Chimyan Ṭayen ṭhana choh 76, Amyauk Ṭayen Amata ṭhana choh pariat, Lakata ṭhana choh pakhat, Ṭeng Tanchaka Ṭayen ṭhana choh pakhat le a dang pawl telin Ṭayen ṭaphueh 123 hrawng cu an hloral zo ih a dang ṭamah Sakakha 26 le ramṭhen ralhrang pawl sung ihsin Sakakha 18 siar lo a dang hmuahhmuah cu hriamhma ngah lawnglawng an si. Do awknak suak hrih lonak hmun Yangon ramṭhen, Naypyidaw ih ralhrang pawl khal Naungcho le Pyin Oo Lwin lamah kan hmu thei ih, Ayeyarwady ramṭhen lam ih ralhrang pawl khal Rakhine lam ihsin hmangah pawl an si. Hmunram dang lam ih ṭamah Sakakha pawl khal an ram hman ṭha tein kilkhawi thei lo dinhmun an si. Mandalay saklamah PDF, TNLA le an ṭuanpi pawl operation an tuah tikah Sagaing ramṭhen lam ih operation ṭuanvo latu Sakakha 4 le Sakakha 10 ih um ralhrang pawl an thlah ṭheu. Kyaukme do awk tum khalah ralhrang thazaang an dai awk lo ruangah kum upa zo raldo ṭha thei nawn lo pawl an kuat vekin atu khalah ralram feh dah lo ralhrang thar pawl cu ralram ah kuatin ralhmai an norter. Madaya ih ralkham dingih timtuah rerotu Sakakha 10 pawl sungah ralhrang thazaang 100 hrawng an um theinak ah leiyong ṭat pawl ihsin pawlkom pakhat ah minung pathum pali hrawng an ko kan hmu thei. TNLA pawl thawn do awknak nei Thibaw hrambun ṭayim pathum ih ralhrang thazaang an kuat bet salmi pawl cu Sakakha ṭamah pakhat ciar ih ralhrang pawl an si. Tu ih Pyin Oo Lwin kilhim dingih an kuatmi ralhrang pawl cu Yangon ramṭhen, Naypyidaw le Sakakha 6 ih ralhrang pawl an si. Sakakha ṭanmahpi in ralhmai nor ṭuanvo la thei khal an um lo. Curuangah ralkap training ṭheh pek, raldo thei nawn lo kum upa pawl le duh lo cingin an kaihmi pawl cu ralram ah kuatin ral an doter rero cu thlanmual ih an kuat thawn a bang aw. Anmah ralhrang ngaingai thazaang lawng hmangin Lashio khuapi lakkir sal ding cu thil cang thei nawn lomi a si. Cule Mandalay saklam khalah Thabeikkyin peng ih a tang laimi ralhrang umsun pawl khal an thazaang neih hmuahsuah in an khamter ih Mandalay khuapi lam ihsin ralhmai nor dingin ralhrang thazaang an nei nawn lo. Thabeikkyin ih ralhrang camp a tang sun pawl cu thaneih hmuahsuah in an khamter ih Madaya lam khalah harsatnak nasa tak an tong. Mandalay, Pyin Oo Lwin lam ahcun a kham ding lam sawn in an timtuah ih kiangkap ih cangvai ralhrang pawl khal leikua lai ih kham thei dan ding lawng tim an tuah. Sagaing ramṭhen Pinlebu, Indaw, Htigyaing ih um ralhrang pawl cu PDF pawl in an do ih thilo fangin an kham rero. Ralhrang thazaang an kuat betmi pawl khal an hlawhtling lo ruangah an kuat bet sal. Sagaing ramṭhen lam ih um PDF pawl ih pyaukkya ral cu kham thei dingin thazaang an nei lo. AA pawl ih laksuak deuh hrih lomi Maungdaw le Myothugyi camp lam khalah ralhrang thazaang an kuat bet a ṭul ih Gwa khuapi kilhim dingin ralhrang thazaang an kuat bet ṭul thotho ih hleiah Sittwe, Kyaukphyu, Taungup, Ann lam khalah ralhrang thazaang an tlasam. Cule Kachin, Chin, Karen, Mon, Tanintharyi, Magway, Bago lam ih do awknak pawl khalah ralhrang thazaang an tlaksam zet zo ruangah operation tumpi tuah thei dingin ralhrang thazaang lam harsatnak an nei. Kum 2015 Shan ram saklam le Kachin lam lawng ih do awknak a um lai ah Kokang hmunram lam ah ralhrang thazaang maktara hmangin an cangvai vekin tu ahcun an tlin nawn lo. Myanmar ram hmunkip ah do awknak a suak ruangah ralhrang thazaang khal an dai awk nawn lo ih hleiah bang khal an bang zet zo. Duh lo cing khal ih ralhrang an ṭuantermi pawl cu raldo duhnak thinlung an nei lo ih raldo khal an thiam ngaingai lo. Ralhrang pawl tu ih an dinhmun thawn pehpar aw in sim ding asile a point bik pahnih kan hmu thei. A pakhatnak cu kum 2021 rampi thuneihnak an lak thok lai ah do awknak lam thawn pehpar awmi ṭuanvo pawl cu Deta Kuke Hmuh Sitthana Cho Dakasa, Sitbyuha Achihchah Sabakha, Hlosia Sitbyuha Sabaha pawl khal siseh, Sakakha le a kut hnuai um Nabaha pawl khal siseh, a sangsang tein an zem aw thei. Tu ahcun ralhrang thazaang khal an dai aw nawn lo ruangah an ṭuanvo neihmi pawl khal a kel tein an ṭuan thei nawn lo ih an feh dan tein an feh thei nawn lo. A pahnihnak cu ralhrang thazaang an dai awk nawn lo ruangah ralram feh dah nawn lo pawl le raldo ṭha thei nawn lo kum upa zo pawl thawn an thazaang an bet. Tuikum lam ahcun duh lo cing khal ih an kaihmi ralram feh dah hrih lo pawl tiang khal an bet. Raldo thei ngaingai thazaang an mal ih hleiah ralram feh hrih lo pawl lawng an tang. Asinain ralhrang pawl cun an sun zomi hmunram pawl cu lakir dingin ralhmai an nor ding thu kum 2024 September thla ni 8 ah an phuang. Cu hleiah tlangpar hriamkai pawl ih kilhimmi hmunram pawl le PDF pawl tlanlennak hmunram lamah a ṭul dan ih zirin kan cangvai ding a si, tiin official in an phuang. Ralhrang pawl cun dothlengnak tuahtu pawl ih kilhimnak hmunram pawl cu pehtlaih awknak lam siseh, ziangkim an phitsak ṭheh ih zan rori khalah vanzam thawn tualsung mi pawl umnak cu bom thla in mipi thinphang dingin an tuah rero kan ti thei. Cule Yan Naing Min le Sin Phyu Shin Operation hmin pawl thawn mipi an hringhro rero. Ramsung hmun tam sawn ih ral do rero ralhrang pawl hrangah ralhrang thazaang an tlasem zet. An sunmi hmunram la kir sal thei dingin ralhrang pawl hrangah thazaang bet sal a ṭul ruangah caan tawk fang an ṭul. Hmunram ṭhenkhat taan in a dang pawl lawng lak tum hmel khal an pu lo. Lawpita titha electric umnak Karenni ramkulh le Naypyidaw vekin an hringhro thei lo. Sumdawnnak lam zawng khalin zianghman hlawknak a um lo dingmi Chin ramkulh hnakin malte thupi deuh ih retmi lawng an nei. Tui ralhrang pawl ih cangvaih thei dingmi cu hmunram tinah drone hmangin ralhmai an nor vivo thei. Quality ṭha zetmi drone pawl lei thei ralhrang pawl cu Pyusawhti pawl telin an kut hnuai ih um pawlkom hmuahhmuah drone ṭha zetzet pe in dothlengnak tuahtu pawl cimit thei dingin an zuam rero ding a si. Dothlengnak tuahtu pawl ih kilhimnak hmunram ih um tualsungmi pawl cu vanzam thawn bom an thlak ih tualsung mipi pawl thinphang ko dingin an tuah ih an umnak hmunram khal buainak phunphun suak ding ruahsannak thawn an cangvai. Thuhla phunphun thawn mipi thinlung vaivuan dingin an tuah ding. Cuvekin thil dangdang an tuah rero lai ah ralhmai an nor sal theinak ding lamzin hawlin an timtuah ding. Min Aung Hlaing ih fehpit tumdan cu dokir sal lam si lem loin thinlung lam zawng khal ih thazaang nei nawn lomi a kut hnuai ralhrang pawl thatho sal dingin amah rori puaksuak ṭul dinhmun ah a thleng zo ti a lang. Curuangah dothlengnak tuahtu pawl ih ralrin ṭul zetmi cu drone ṭha zetzet thawn ralhmai an nor thei dinhmun, dothlengnak tuahtu pawl ih kilhimnak hmunram ih um tualsungmi pawl vanzam thawn bom thlak ih an thatmi pawl le thuhla phunphun hmangin mipi thinlung vaivuan dingin an tuahmi pawl a si. Ralhrang mithar pawl le kum upa zo pawl thlanmual thlen ding phang lem loin an neihsun thazaang thawn Mongyai, Lashio lam ihsin Lashio khuapi lam panin ralhmai an nor asile tlangpar hriamkai pawl hrangah meithal hmet puak ding lawng ṭuanvo an nei. Ralhmai an normi cu mithi khua ih an feh thawn a bangrep. Dothlengnak tuahtu pawl hrangah cun ralkhamnak nasatak an tuah zomi khem pawl do hnakin ralhmai nor ih feh ralhrang pawl cimitter a ol deuh. Ralhrang pawl cu an hmunram pawl laksal theinak ding hrangah thazaang laksal in ralhmai nor sal tum hmansehla, nikhat hnu nikhat ih thazaang a cak sinsin dothlengnak tuahtu pawl in hmunram dang an la bet vivo ding ih hleiah cawl loin ralhrang an do rero ding ruangah ralhrang pawl hrangah nehnak co ding cu van ih ra vekah a cang. Ralhrang pawl ralthuhla thawn pehpar in an palhmi cu Professor Dr. Miemie Winn Byrd ih sim vekin ralhrang bawi bik Min Aung Hlaing cu ralthuhla lam thawn pehpar awmi dinhmun dikfel ten zoin a tawpter thiam lo. A cem tiang in rak ngaisaknak parah kan lungawi. Nidang khalah kan channel hi tha in pe cio dingin kan lo sawm.